Sjun Ester. Ester capítulo 1. La spas sk'in muk' ajwalil Asuero. Ja' te k'op in to, ja' k'ot ta pasel te k'alal ay ta muk' ajwalil a te Asuero. Ja' te la swentain 127 ta jpam k'inal, te jajch ta India k'alal ta Etiopía. Sok tey ta lum Susa, ta joyob ts'ajkubil centro yu'un, la yak' smuk'ul naktijib te muk' ajwalile. Ta yoxebal ja'wil yich'bel ya'tel ta muk' ajwalil a te Asuero, la spasbey sk'in swenta yich'jibal ta muk' ta spisil te mach'atik ay ya'telik te ya xkoltayot ta a'tel yu'une. Te capitanetik yu'un soldado persiaetik, sok mediaetik, te ajwaliletik, sok wentainwenejetik ta jujujpam k'inal. Swenta yu'un ya yak'bey yilik te sk'ulejale, te smuk'ul ya'tel ta muk' ajwalile, te jchajp yilel yutsilal sok te yip ya'tel ta muk' ajwalile. Jalaj olil ja'wil te k'ine. K'alal k'ax te k'ine, te muk' ajwalil la spas xan jukeb k'aal k'in. Tey la spas ta banti nichimaltik te ay ta yamak'il te spalacioe. Spisil la yich'ik ik'el te mach'atik nainemik ta joyob ts'ajkubil centro yu'un te lum Susa. Ja' te mach'atik bayal ich'bilik ta muk'e, sok nix te mach'atik teb nax ich'bilik ta muk'e. K'ot spisilik. Te amak'e yich'oj ch'alel ta buen t'ujbil sakil sok yaxal cortinaetik, te yich'oj yip pasbil ta tsajal yaxal ts'otbil lino. Jipajtik ta xotbil plata, sok chukbil tel ta oyetik pasbil ta mármol ton, sok yak'ojik naktijibaletik pasbilik ta oro sok ta plata. Te piso ta banti ya xbenike yich'oj limbeyel buen t'ujbil tonetik, nácar, sakil mármol, sok ijk'al mármol. Te bitik la yuch'ike, la yuch'ik ta vasoetik pasbil ta oro. Yanyantik yilel pasbil te vasoetike, ma pajaluk yilel ta spisil. Te vino bayal yak ta ok k'oem, jich bit'il ay yutsil yo'tan te muk' ajwalile. Pero te muk' ajwalil la yalbey mandal te jk'asesej we'el uch'baliletik, te ma me ayuk mach'a ya yich' sujel ta yuch'el te bila ma smulan yuch'ele. Te ja' me lek te chikan yo'tanik te bila ya smulanik yuch'el ta jujujtul te mach'atik ik'bilike. Jich te yinam muk' ajwalil te Vasti sbiile, la stsob ta swenta k'in uuk te yinamik te mach'atik ik'bilike, tey nix ta sna te muk' ajwalil Asuero. Ta sjukebal k'aal xjajchel a te k'ine, te muk' ajwalil bin nax yo'tan ta skaj te yuch'oj vino. Jich la stikun bael te Mehumán, Bizta, Harbona, Bigta, Abagta, Zetar, sok te Carcas. Jukeb winiketik te jun yo'tan sbaik ta stojole. Yu'un bajt' ta ik'el tel ta stojol te yiname, ja' te Vasti sbiile. Te k'alal ya xtale, ay me ta sjol te scorona swenta yinam muk' ajwalile. Swenta yu'un ya me smulanbeyik te st'ujbilal ta spisilik te lum sok te mach'atik muk' sk'oplalike. Melel yu'un nix mero t'ujbil a te yinam te muk' ajwalile. Pero te yiname ma ba la sk'an xch'uunbey smandal te muk' ajwalil k'ot ta alel yu'un te winiketike. Te muk' ajwalil bayal ilin yo'tan yu'un, mero bayal slab yo'tan yu'un. La sjojk'obey te mach'atik ay sp'ijil yo'tanik ta sna'el te leyetike, melel ja' scostumbreik te bila chajbanel ya sk'an yu'un te muk' ajwalil, ja' ya yich' nopel sok te mach'atik ya sna'ik te leyetik sok te mandaliletike. Ja' te mach'atik ay sp'ijil yo'tanik te ay ta sts'eel spisil ora te muk' ajwalil, ja'ik te Carsena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Marsena, sok Memucán. Jukebik te ich'bilik ta muk' te yich'oj tulan ya'telik ta Persia sok Media. Sjoinej sbaik sok te muk' ajwalil ta xchajpanel spisil te ya'tele. Melel yich'oj tulan ya'telik ta ajwalil ta stojol te nacione. Ja' yu'un jojk'obotik yu'un te muk' ajwalile: Chikan bi ya yal te leye, ¿bi ya sk'an ya jpastik ta stojol te kinam Vasti, te ma ba la xch'uunbon te jmandal te la jtikun ta alel ta stojol ta swenta te jk'asesej k'opetik ku'une? xi'. Te Memucán k'opoj ta stojolik te mach'atik ay ta swentaik xchajpanel a'tel sok te muk' ajwalile. Jich la yalbey: Te Vasti yinam muk' ajwalil ma ja'uk nax ja'at te la yuts'inate. La yuts'in k'oem ta spisil te mach'atik yich'oj ya'telik sok ta spisil te mach'atik ayik ta jujujpam lum te ay ta awenta ja'at te muk' ajwalilate. Te bila la spas te awiname, ya me ya'iy ta spisilik te antsetike sok ja' me ta swenta te ma ba ya yich'ikix ta muk' te smamlalike. Jich me ya yalik: Te muk' ajwalil Asuero la stikun ta ik'el te yinam te bit'il ja' muk' ajwalile, pero ma ba la xch'uun ik'el yu'un, xiik me. Te yinamik te mach'atik yich'oj ya'telik ta Persia sok ta Media, teme la ya'iyik te bila la spas te awinam Vasti yo'tik, ya me stsak sbaik ta k'op sok smamlalik. Jich me ya yak' wokol sok ilimba. Ja' yu'un, teme lek ya awa'iye, te ja'at te muk' ajwalilate, ak'a me ta pukel ta alel te mandalil in to sok ak'a yich' ak'el ochel ta sjunal leyetik yu'un persiaetik sok mediaetik. Swenta yu'un jich ma xju' ya yich' k'axintayel a. Ja' in to: Te antsil ajwalil Vasti mayukix bi ora ya xju' ya stejk'an sba ta stojol muk' ajwalil, xi me. Te bit'il yich'oj ak'el ya'tel ta antsil ajwalil ya me yich' pojel. Swenta yu'un ya me yich' ak'el yan ants te mero snujp' stukele. Te mandalil yu'un te muk' ajwalil ya me sk'an te ya yich' pukel ta alel ta bay k'alal swentainej mandalteswanej te muk' ajwalile. Swenta yu'un spisil antsetik ya me yich'ik ta muk' te smamlalike. Pajal me te mach'atik muk' sk'oplalik sok mach'atik pek'el sk'oplalik, xi'. Te bila snop ta yo'tan te Memucán, lek k'ot ta yo'tan te muk' ajwalil, soknix te mach'atik sjoynej sbaik ta chajpanwaneje. Ja' yu'un te muk' ajwalil jich la yak' k'otuk ta pasel. La stikun kartaetik ta jujujpam k'inal te bay k'alal swentaineje. La sts'ibubey ta sk'opiknix sok ta sts'ibujeliknix te jujujpam sk'inal sok ta jujujpam lum te bay k'alal yu'unineje. La yalbey mandal spisil winiketik te ay yinamik, ak'a spasik tulan mandal ta snaik te bit'il ja' swentainejike. Ak'a k'opojikuk ta yalel te bila ya smulanik yalele. Ester capítulo 2. Ester la yich' tsael yu'un ya x-och ta antsil ajwalil. Te muk' ajwalil Asuero, k'alal k'axix tebuk k'aal a sok k'alal lamajix k'inal la ya'iy a, la sna' te Vasti sok te bila spase sok te bila mandalil la yich'ix pasel ta stojol ta swenta skontroinel. Jich ora ay bi albot yu'un te abatetik yu'une: Te muk' ajwalil ya me sk'an te ya yich' leel mero ach'ixetik to te mero t'ujbilike. Ak'a yich' tsael abatetik ta jujujpam k'inal te swentainej te muk' ajwalile. Ak'a sleik ach'ixetik ta banti ayike. Swenta yu'un ya me x-och ta swentaik yik'el tel te ach'ixetike. Ya me xjul yak'ik ta spisilik ta sna antsetik yu'un te muk' ajwalil te ay ta joyob ts'ajkubil centro yu'un te lum Susa. Ak'a ochuk ta swenta skanantayel te Hegai, ja' te winik te jun yo'tan ta stojol te muk' ajwalil sok te ay ta swenta skanantayel te antsetik yu'une. Te Hegai ak'a yak'bey te bitik ya xchajpan st'ujbilalik ta lek a te ach'ixetike. Te mach'a ach'ixil te mero ya smulan te muk' ajwalile, ak'a ochuk ta antsil ajwalil, ja' ak'a ochuk sjelolin te Vasti, xiik. Te bila yich' alele la smulan te muk' ajwalile, jichnix la yich' pasel a. Ta joyob sts'ajkul centro yu'un lum Susa, tey nainem jtul judío winik a. Mardoqueo sbiil te winike. Snich'an Jair. Ja' sts'umbal te Simei sok Cis, te ja' sts'umbalik te Benjamín. Ja' sjoynej te tsobol judíoetik te ak'bot yijkitayik Jerusalén yu'un te muk' ajwalil Nabucodonosor, te ja' sjoynejik bael te Jeconías te muk' ajwalil ta Judá. Te Mardoqueo ay jtul yantsil nich'an stajun te la swentaine, yu'un laj sme' stat te ach'ixe. Jich jil ta me'bal. Te Mardoqueo la yik' ta stojol. Jich k'ot te bit'il te mero yantsil nich'an. Hadasa sbiil te ach'ixe, o Ester yan sbiil. Mero buen t'ujbil sok buen lek ta ilel. Te k'alal pujk' ta alel te mandalil yu'un muk' ajwalil sok te bayal ach'ixetik la yich'ik tsobel ta spalacio te muk' ajwalile, te ochik ta kanantayel yu'un Hegai te jkanan antsetike, tey ay a te Ester. Te ach'ix Ester bayal yutsil ta o'tanil yu'un te Hegai, buen lek ta o'tanil yu'un. Ja' yu'un te Hegai la yak'bey ta ora nax te bitik ya xchajpan st'ujbilal a, sok ja' la yak'bey swe'elin te bitik mero leke. La yak'bey yabatin juktul buen lekil criadaetik te ayik ta sna muk' ajwalile, la yik' bael sok ta banti ay mero t'ujbil cuartoetik yu'un te spalacio te antsetike. Te Ester ma'yuk la sta ta alel te bay talem sts'umbal sok te mach'a sme' state, melel neel albot yu'un te Mardoqueo te ma ba ya yale. Jich te Mardoqueo jujun k'aal ya xbajt k'elk'onel tey ta yamak'il sna te antsetike, yu'un yo'tan ya sna' teme lek ay te Ester sok te bixi sk'oplale. Ta spisilik te ach'ixetik ak'botik te bitik ya xchajban st'ujbilalik a, 12 u ya xjalajik ta xchajbanel sbaik. Te sbabial wakeb u ya xjaxik ta aceite yu'un mirra ta skojtol sbak'etalik. Ta yan wakeb xan u ya xjaxik ta perfumeetik sok ta cremaetik te ya xtuun yu'un te antsetike. K'alal ya xlaj ta pasel in to, ta jujujtul ya xbajtik ta stojol muk' ajwalil Asuero te ach'ixetike. Chikan bitik ya sk'an ya yich'ik bael ya xju' ya yich'ik lok'el ta palacio yu'un antsetik te ya xba yak'ik ta palacio yu'un te muk' ajwalile. Bajtik ta sna muk' ajwalil ta ajk'ubal, k'alal ya sakub k'inal ya xk'axix bael ta yan cuartoetik te ay ta sna te antsetik. Te ja' ay ta swenta skanantayel te Saasgas, ja' te jun yo'tan ta stojol te muk' ajwalile. Te ja' ay ta swenta skanantayel te antsetik yinaminejix te muk' ajwalile. Tey ma ba ya xbajt stejk'anix sbaik ta stojol te muk' ajwalile, ja' to me ya stikun ta ik'el te mach'a la smulane. Te k'alal k'ot yorail te ba yak' sba ta stojol muk' ajwalil uuk te Ester, te yantsil nich'an Abihail te ja' stajun te Mardoqueo, ja' nax la yich' bael stukel te bila albot yu'un te Hegai, te jun yo'tan ta stojol te muk' ajwalil sok ja' ay ta swenta skanantayel te antsetik yu'une. Te Ester jun yo'tan ta stojol spisilik te mach'atik ya sk'opone. Te Ester la yich' ik'el bael ta sna muk' ajwalil, swenta yu'un ya yich' ak'el ta stojol te muk' ajwalil Asuero, ja' ta slajunebal u te Tebet sbiil, te ja' sjukebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Asuero. Te Asuero mero la smulan te Ester, ma'yuk yan ants jich smulanej a. Jich la yu'unimbe yo'tan te Asuero te Ester, jich la xk'uxtay, k'ax jich la xk'uxtay a te bit'il yantik ach'ixetik te k'axix soke. La yak'bey te scorona ta sjol swenta muk' ajwalil, la yak'bey yich' ya'tel ta antsil ajwalil, ja' la sjelolin te Vasti. Sok la spas buen muk'ul k'in, la yak' we'el uch'el ta swenta stoybeyel yutsil sk'oplal te Ester. La stikun ta ik'el te mach'atik yich'oj ya'telik yu'un sok spisil te abatetik yu'une, sok la spejk'an patanetik ta jujuj pam sk'inal, sok la spuk bayal majtaniletik, majtanil te ya yak' sba ta na'el a te ay yutsil yo'tan te muk' ajwalile. Mardoqueo la ya'iy chajbaj sk'oplal ta milel muk' ajwalil. Te jayeb k'aal yak ta ik'el bael ta yan na yu'un antsetik a te ach'ixetike, te Mardoqueo spisil k'aal la snajkan sba ta yochibal spalacio te muk' ajwalile. Jich te bit'il albot yu'un te Mardoqueo te Ester, jich nix la spas a. Ma ba la yal te banti slumal sok te mach'a sme' state. Jich la xch'uun spasel te bit'il albot yu'un te Mardoqueo. Jich k'oem ta yo'tan te bit'il wentainbil to yu'une. Te bi ora nakal ta yochibal spalacio te muk' ajwalil te Mardoqueo, la ya'iybe sk'opik te Bigtán sok Teres, cheb jkanan yochibal spalacio te muk' ajwalile. Te winiketik in to mero buen ilinem yo'tanik a. Yakalik ta xchapel sk'opik bi ya yut ya smilik te muk' ajwalil Asuero. K'alal la ya'iy te Mardoqueo te bila yakalik ta xchapele, la yalbey te antsil ajwalil Ester. Jich te Ester la yalbey te muk' ajwalile te bila la ya'iy te Mardoqueo. Te bila alote la yich' jak'el ta lek. Chiknaj te melel nix a. Xchebal te jkanan ochibaletik la yich'ik jijpanel ta te'. Te bila k'ot ta pasele, jil sna'jibal ta stojol te muk' ajwalile. Tey jil ta libro te banti ya yich' ts'ibuyel te bitik k'ot ta pasel yu'un te nacione. Ester capítulo 3. Mardoqueo sok Amán. K'ax k'aal ta patil, te muk' ajwalil Asuero la stoyesbe ya'tel te Amán, te snich'an Hamedata, patil alnich'an yu'un Agag, la yak'be ya'tel ta sbabial jwolwanej yu'un te nacione. Spisil te abatetik yu'un muk' ajwalil te ayik ta spalacio, la skejan sbaik sok la stinan sbaik ta stojol Amán te k'alal ya xk'axe, o teme tek'elik ta stojole, melel jich yaloj mandal te muk' ajwalile. Pero te Mardoqueo ma ba la sk'an la xch'uun stukel te mandale. Te sjo'tak ta a'tel te muk' ajwalil, la sjojk'obeyik te Mardoqueo te bi yu'un te ma ba ya xch'uunbey smandal te muk' ajwalile. Ta spisil ora ta jujun k'aal jich ya sjojk'obeyik, pero ma'yuk sk'oplal ta yo'tan ya ya'iy. Ja' yu'un ba yalbeyik ya'iy te Amán, swenta yu'un ya me yilik teme ma ba ya sut k'op te Mardoqueo. Melel albotikix yu'un a te judío winik stukele. Te k'alal la sna' ta lek te Amán te ma ba ya skejan sba sok ma ba ya stinan sba te Mardoqueo te k'alal ya xk'axe, mero ilin yo'tan yu'un. Sok albot te Amán te bit'il judío winik te Mardoqueoe. Ja' yu'un la snop te ma tik'uk a te ya yak'bey castigo ta stukel te Mardoqueo. Jich jajch snop xan ta lek bi ya yut ya slajin ta spisil ta jk'axel te judíoetik nainemik ta k'inal yu'uninej te Asuero. Chajbaj k'op yu'un ya xlaj judíoetik. Ta u swenta xjajchibal ja'wil, ja' nix te u Nisán, ta xlajcheyebal ja'wil yochel ta muk' ajwalil a te Asuero, la spasbeyik snumeroil ta na'el ta stojol te Amán, swenta yu'un ya yich' na'el te bi k'aalil sok te bi uil te ya xju' ya spas te bila chapal yu'une. Ja' lok' te yoxlajunebal k'aal te slajchayebal u, ja' nix te u Adar. Ja' yu'un te Amán jich la yalbey te muk' ajwalil Asuero: Ta spisil te lumetik te smakoj te jujujpam k'inal awu'uninej ta mandalteswanej, ja'at te muk' ajwalilate, ay jtsojp te parte yak'oj sba ta stojol te yantike. Ay leyetik yu'un te ma pajaluk sok te yu'un te yantik lumetike, sok ma sk'an spas te bila mandal awaloj te ja'at muk' ajwalilate. Ma lekuk te ya x-ainik xan ta atojol tey ta banti ya spasawanat ta mandale. Ja' yu'un teme lek ya awa'iy ja'at te muk' ajwalilate, puka ta alel jun mandal awu'un te banti ya yal mandal te jk'axel ya yich' lajinele. Te jo'one ya me kak'bey ta sk'abik te j-a'teletik ta banti ya yich' tsobel pataniletik 16 sok olil tonelada plata yu'un ya x-och ta yawil stak'in muk' ajwalil, xi'. Jich te muk' ajwalil la slok'es ta sk'ab te ch'okow swenta sello, la yak'bey te Amán te skontro te judíoetike. Jich la yalbey: Te plata ya awale ya me xju' ya awich' te ja'ate. Jich te lum ya awale pasbeya te bila ya amulan spasbeyele, xi'. Ta yoxlajunebal k'aal a te u swenta xjajchibal te ja'wile, la yich'ik ik'el te secretarioetik yu'un te muk' ajwalil, ja'ik la sts'ibuyik te smandal te Amán, ja' te la stikunbey ta stojolik te ajwaliletik ta jujujpam k'inal sok te mach'atik yich'oj ya'telik ta jujun nación swentainej te muk' ajwalile. Te mandaliletik in to la yich' ts'ibuyel ta sletraik nix sok ta sk'opik nix te jujujpam k'inal sok te jujun lume. La yich' pasel ta swenta te muk' ajwalil Asuero sok la yich' te sello yu'un te muk' ajwalile. Ora la yich' pukel bael ta correo ta stojolik te jujusejp k'inaletik yu'un te ajwalile, te june tey ya yal a te mandal te jk'axel ya yich'ik lajinel te judíoetik, ta junax k'aal ya xlaj ta spisilik te judíoetike: me'eletik, mamaletik, keremetik, ach'ixetik, alaletik sok ta spisil antsetik, sok ya me yich'beyik spisil te biluk yu'unike. Te bila k'aalil yich'oj chapel ya xk'ot ta pasele, ja' ta yoxlajunebal te xlajcheyebal u, o ja' te u Adar. Te scopiaul te mandalil in to, la yich' pukel ta alel jich bit'il jun ley te ya yich' ak'el sna'ik ta spisil ta jpam k'inal sok ta spisil lumetik, swenta yu'un ya me xchajpan sbaik a te k'alal ya xk'ot sk'aalelale. Te correoetik ora nax bajtik ta tikunel yu'un te muk' ajwalil sok la yich' pukel ta alel ta joyob ts'ajkubil centro yu'un te lum Susa. Jich te muk' ajwalil sok te Amán jun yo'tan nakajtik ta uch'bajel, pero ta Susa jajch ta woklajel te yo'tanike. Ester capítulo 4. La smel yo'tanik judíoetik. Te k'alal la ya'iy te Mardoqueo te bila k'otix ta pasel, la xch'i' sk'u' swenta seña mel-o'tan, la slap ch'ixal pak' sok la smojtes stanul k'ajk' ta sjol. Jajch sbentay te lume yak ta tulan aw sok xk'uxul mel-o'tan. Jich k'ot k'alal ta yochibal spalacio te muk' ajwalil, pero ma x-ak'ot ochel tey a te mach'a slapoj ch'ixal pak'e. Sok ta spisil ta jujupam k'inal te banti k'ot sk'op sok te smandal te muk' ajwalile, bayal la smel yo'tanik te judíoetike. La skom swe'elik, ok'ik, bik'tal k'opojik. Ay tsobolik la smejtsan sbaik ta stanul k'ajk' sok la slapik ch'ixal pak'. Jich la yak'ik ta ilel te smel-o'tanike. La yak' sba a te Ester. Te criadaetik yakalik ta abatinel yu'un te antsil ajwalil Ester sok te soldadoetik chapalik yu'un ya xkanantayot yu'une, la yalbeyik ya'iy te Ester te bila yak ta k'oel ta pasele. Te antsil ajwalil bayal la smel yo'tan yu'un. Jich la stikunbey k'u'il yu'un ya slap te Mardoqueo swenta yu'un ya sjeltay a te xch'ixal pak' slapoje. Pero te Mardoqueo ma ba la sk'an la yich'. Te Ester la yik' te Atac te ja' jkanan yu'un te muk' ajwalile, la stikun bael yu'un ya xba yil te Mardoqueo, yu'un ja' ya sjojk'obey te bila yak ta k'oel ta pasel sok te bi yu'un te jich ya spase. Te Atac ba sk'opon te Mardoqueo te ay ta plaza yu'un te lume, te sitinej sba sok te yochibal spalacio te muk' ajwalile. Te Mardoqueo la xcholbey ya'iy spisil te bitik aye sok la yalbey te jayeb plata yaloj ya yak'bey muk' ajwalil te Amán ta swenta te bit'il jk'axel ya yich'ik lajinel te judíoetike. Sok la yak'bey jun copia yu'un te sjunal te pujk'emix ta alel ta Susa, ja' te mandal te ya yich' lajinel ta jk'axel te judíoetik, swenta yu'un ya yak'bey te Ester. Jich me ya sna' spisil a te bila ay ta pasele, sok la yalbey te yakuk spas wokol te ya xba sta ta k'op te muk' ajwalil, te yakuk yalbey wokol te ya xk'opoj yu'un te slumale. Te Atac sujt'el ta stojol te Ester, jul yalbey spisil te bila albot yu'un te Mardoqueo. Te Ester la xcha'tikun xan bael te Atac yu'un ya yich'bey xan sujt'el sujt'ib te sk'op Mardoqueo. Jich la yal: Ta spisil te mach'atik ayik ta abatinel yu'un te muk' ajwalil sok nix te yajwal te jujun jpam k'inal swentaineje, sna'ojik te ay jun ley te ya yak' ta lajel spisil antsetik o winiketik te ya x-ochik bael ta yamak'il ta yutil te spalacio te muk' ajwalile, swenta yu'un ya xba yil te muk' ajwalil, teme ma ja'uk la stikun ta ik'ele. Ja' te ma ba ya stuch ta ilel te sbaston pasbil ta oro ta stojol te mach'a ya x-och, swenta seña te lek ta o'tanil sok te ya spasbot perdón, teme ma ba ya x-ak'ot ta lajele. Yan te jo'one ayix 30 k'aal te ma ba yik'ojon te muk' ajwalile, xi' te sujt'ibe. Te k'alal la ya'iy te Mardoqueo te sujt'ib sk'op te Ester, la stikubey xan bael ta stojol te k'op in to. Ma me xakuy te skaj te ayat ta spalacio muk' ajwalil te ja'at xanix ya xkolat jilel te bit'il judía antsate. Teme ma ba ya xk'opojat yo'tik, teme mayuk bi ya awale, te skoltayel te judíoetik ya me xtal ta yan parte, pero te ja'ate sok te mach'atik ay yu'un te atate ya me xlajex. Repente ja' swentail te ochat ta antsil ajwalil yu'un te ya akoltayotik ta wokole, xi'. Te Ester jich la sut te sk'op ta stojol te Mardoqueo: Baan, tsoba spisil te judíoetik ayik ta Susa. Albeya ak'a skom swe'elik ku'un. Ma me ayuk bi ya swe' yuch'ik oxeb k'aal sok oxeb ajk'ubal. Jo'on sok te criadaetik ku'une jich me ya jpastik uuk. Ta patil ya me xba kil te muk' ajwalile, manchuk me ma jichuk ya yal te leye. Teme ya smilon a, ak'a smilon, xi'. Jich te Mardoqueo ba spas spisil te bila albot yu'un te Ester. Ester capítulo 5. Bajt ta stojol muk' ajwalil te Ester. K'alal k'ax oxeb k'aal, te Ester la slap te sk'u' swenta antsil ajwalile. Och bael ta yamak'il ta yutil spalacio te muk' ajwalil. Ba stejk'an sba ta stojol sala ta banti nakal ta smuk'ul snaktijib te muk' ajwalile. Te k'alal ilot yu'un te muk' ajwalil te ayix ta amak' te antsil ajwalil Ester, bin nax yo'tan ta stojol. La stuchbey yil te sbaston pasbil ta oro yich'oj ta sk'abe. Te Ester noptsaj bael, la spikbey sjol te sbaston te pasbil ta oroe. Jojk'obot yu'un te muk' ajwalile: ¿Bi ya apas, antsil ajwalil Ester? ¿Bi ya ak'an? Manchuk me ya ak'anbon oliluk te lumetik ta bay k'alal jwentainej ta mandalteswaneje, ya me kak'bat, xi'. La sjak' te Ester: Teme lek ya awa'iye, muk' ajwalil, ya kalbat wokol te yakuk xbaat ta we'el yo'tik te jchajpanej ta swenta awich'el ta muk'e, sok te yakuk awik' bael uuk te Amán, xi'. Te muk' ajwalil la stikun ta leel te Amán: Baan leayik ta ora te Amán. Ak'a k'otuk ta pasel te bi ya smulan yo'tan te antsil ajwalil Ester, xi'. Jich bajtik ta we'el uch'el te muk' ajwalil sok te Amán te chapal yu'un te Estere. Te bi ora stsoboj sbaik ta we'el uch'el ae, k'opoj te muk' ajwalile. Jich la yalbey te Ester: K'anbon me te bi ya ak'ane. Manchuk me ya ak'anbon oliluk te lumetik bay k'alal jwentainej ta mandalteswaneje, ya me kak'bat, xi' te muk' ajwalile. La sjak' te Ester: Ja' nax ko'tan ya jk'anbat in to. Teme lekon ta asit, teme lekon ta awo'tan te ja'at te muk' ajwalilate, teme ya apasbon te bila ya smulan te ko'tane, sok teme ya awak'bon te bila ya jk'anbate, ya me xcha'talat pajel sok te Amán ta we'el yan buelta te chapal ku'un swenta awich'el ta muk'e. Tey me ora ya jk'anbatix a te bila la awalbone, xi' te Ester. Amán la xchajpan te' te banti ya yich' jijpanel moel te Mardoqueo. Te Amán lok' jajchel tey ta banti we' uch'ike. Bin nax yo'tan sok buen nojel xch'ujt. Pero k'alal la yil te Mardoqueo te ay ta yochibal spalacio te muk' ajwalile, sok te ma ba la stejk'an sba, sok ma ba la stij sba ta ilel yu'un te k'alal k'ax tey ae. Mero ilin yo'tan yu'un. Pero ma ba la yak' sba ta na'el ta yorail te jajchem slab yo'tane. Yan te k'alal k'ot ta snae, la stikun ta ik'el tel te yamigotak sok te Zeres, ja' te yiname. La yalbey sk'oplal te bayal sk'ulejale sok te snich'nab te mero bayalixe, sok te bit'il mero toyesbot sk'oplal yu'un te muk' ajwalile, te ma pajaluk sk'oplal sok te yantik j-a'teletik sok te yantik abatetike, te bit'il ja' mero toyol ya'tel k'ot ta stojol ta spisil te yantike. Sok la yal xan: Jo'on nax te ik'bilon yu'un te antsil ajwalil Ester ta we'el swenta k'in te la xchajpanbey te muk' ajwalil te naxe, sok la xcha' ik'on xan ta we'el swenta pajel te chajpal xan te ya yak'bey xan te muk' ajwalile. Pero spisil in to, mayuk sk'oplal ta ko'tan te k'alal ya kil te judío Mardoqueo te nakal ta yochibal spalacio te muk' ajwalile, xi'. Jich te yinam sok ta spisil te yamigotak jich albot yu'un. Tikuna ta pasel junuk te' te ay 22 metro snajtile, pajel ta sab, ya ak'anbey te muk' ajwalil te ya yich' jijpanel moel a te Mardoqueo. Jich me jun awo'tan ya xbaat ta we'el swenta k'in sok a te muk' ajwalil, xi'ik. Te k'op in to la smulan te Amán, jich la stikun ta pasel te te'e. Ester capítulo 6. Lek k'ot Mardoqueo. Ta ajk'ubal in to, te muk' ajwalil ma xtal swayel la ya'iy. Ja' yu'un la stikun ta ich'el tel te libro te banti yich'oj ts'ibuyel te bitik mero tulanik sk'oplal k'oemik ta pasel ta nación. Swenta yu'un ya yich' ilel ta stojol. Tey la staik a te albil sk'oplal te Mardoqueo te la ya'iy te bila la xchapik ta swenta smilel muk' ajwalil Asuero te Bigtán sok Teres, te ja'ik te jkananetik yu'un te muk' ajwalile. Te muk' ajwalil la sjok'obey: ¿Bi smajtan staoj te Mardoqueo sok bi senya yich'el ta muk' staoj yu'un te bila la spasbone? xi'. Mero mayuk ni jxujt'uk, xi'ik te abatetik yu'une. Ja' yorail a och bael te Amán ta amak' te k'oem k'alal ta spalacio ta banti ay te muk' ajwalil, swenta yu'un ba sk'an te ya yich' jijpanel te Mardoqueo ta te' te la yak'ix ta pasele. ¿Mach'a ay ta amak'? xi' ta sjok'oyel te muk' ajwalile. Ja' te Amán, xi'ik ta sjak'el te abatetike. Ak'aik k'axel tel, xi'. Och bael te Amán, jojk'obot yu'un te muk' ajwalile. ¿Bi ya sk'an ya yich' pasel te mach'a ya yak' ta ich'el ta muk' te muk' ajwalile? la yut. Te Amán la yal ta yo'tan: ¿Mach'a yan te ya yak' ta ich'el ta muk'? Jo'on abi, xi'. Ja' yu'un jich la yal: Te winik ya awale, ya me sk'an te ya yich' leel te snajtil k'u' ta swenta te muk' ajwalil, sok jkojt caballo te ya xmo a te muk' ajwalil yu'une, sok ya yich' ak'el ta sjol jun corona swenta muk' ajwalil. Te najtil k'u'il sok te caballo ya me yich' ak'el ta sk'ab jtul winik te mero muk' sk'oplal yu'un te ajwalile, swenta yu'un ja' me ya yak'bey slap sk'u' te mach'a ya sk'an te ya awak' ta ich'el ta muk' te ja'at muk' ajwalilate, sok te ya yak' beenuk ta caballo ta plaza yu'un te lume. Sok jich ya yal ta aw ta stojol te k'alal snitoj ta beel a te scaballoe: Jich ya sk'an pasel te winik te la yak' ta ich'el ta muk' te muk' ajwalile, ak'a xi'uk ta aw, xi' te Amán. Te muk' ajwalil jich la yalbey te Amán: Suja me aba jiche, ich'a te najtil k'u'il sok te caballo, jich te bit'il awalixe. Mero jich me ya xba jpasbey ta stojol te judío Mardoqueo, ja' te nakal ta yochibal jpalacio. Ts'akal me xawak' k'otuk ta pasel ta stojol spisil te bitik la awalixe, xi' sk'oplal. Te Amán la stsak te najtil k'u'il sok te caballo, la yak'bey slap te Mardoqueo, la smojtes bael ta caballo, la snit bael ta plaza yu'un te lume. Jich yakal ta yalel ta aw ta stojol: Jich ya sk'an pasel te winik te la yak' ta ich'el ta muk' te muk' ajwalile, xi' ta aw te Amán. Te k'alal laj yo'tan ta ak'el ta beentesel te Mardoqueo, cha'bajt xan ta naklej ta yochibal spalacio te muk' ajwalile. Te Amán ora bajt ta sna, ay bael ta mel-o'tan sok smakoj yelaw. La yalbey ya'iy te yinam sok te yamigotak ta spisil te bila k'ot ta pasele. Jich albotik yu'un: Teme sts'umbal judío te Mardoqueo te ma'yukix awa'tel yakat ta k'oele, ma xju' awu'un stsalel. Puersa me ja'at mero tsalbil ya xk'oat, xi'ik. Ma to xlaj yo'tan ta k'op a, k'otik te abatetik yu'un te muk' ajwalil, yu'un ja' k'ot ta ik'el bael ta ora ta we'el swenta k'in xchajpanej te antsil ajwalil Ester. Ester capítulo 7. Laj ta milel Amán. Te muk' ajwalil sok te Amán bajtik ta we'el swenta k'in. Ta xchebal buelta ja' nix k'opoj te muk' ajwalil ta yorail uch'bajel swenta k'in, jich la yalbey te antsil ajwalil Ester: K'ambon me te bila ya ak'ane, ya me kak'bat, manchuk me ya ak'ambon oliluk te lumetik te bay k'alal jwentainej ta mandalteswanej, xi'. La sjak' te Ester: Te ja'at te muk' ajwalilate, teme lekon ta asit, teme k'uxon ta awo'tan, sok teme lek ya awa'iybon te jk'ope, te bila mero ya sk'an ko'tan ya jk'ambate, ja' te yakuk apasbon perdón sok te xkuxlejal te jlumale, yu'un ja'at te muk' ajwalilat. Melel te jo'on sok te jlumale kich'ojtik chonel swenta yu'un jk'axel ya yich' tup'el jts'umbaltik. Te lajuk kich'tik chonel swenta mozoile, ma'yuk bi ya kal yu'un te jichuke. Ja'uk me to, te jkontroe ya me xch'aybat bayal te bila ay awu'un te muk' ajwalilate, xi'. Te Asuero la sjok'oy: Mach'a a sok banti ay te mach'a xchapoj ya spas in to? xi'. Te jkontrotike, te jlajinwanej ku'untike, ja' te bol-o'tan Amán in to, xi' te Ester. K'alal la ya'iy te Amán, nijk' yu'un xiwel ta stojol te muk' ajwalil sok ta stojol uuk te antsil ajwalile. Te Asuero mero bayal ilinem yo'tan a jajch' bael, la yijkitay jilel te yut na te banti yakal ta we'el swenta te k'ine, lok' bael ta nichimaltik te bay sti' spalacio. Pero te Amán la sna' te ayix ta yo'tan te muk' ajwalil te ya x'ak'ot ta lajel yu'une. Ja' yu'un jil ta yutil na, yak ta yalel wokol ta stojol te antsil ajwalil Ester te manchuk ya x'ak'ot ta lajele. Te k'alal sujt tel ta nichimaltik te muk' ajwalile, och bael ta yut na ta banti yakal ta we'el swenta te k'ine, la yil te Amán kejel ta stojol te Ester te banti metsele, jich la yal: A, yu'un bal ya ak'an ya awuts'inbon ta jsit te antsil ajwalil li' ta jna jiche? xi'. Te bi ora jich la yal te muk' ajwalile, te jkananetik yu'un la smakbeyik sit te Amán. Te jtul yabat te ajwalil, te Harbona sbiile, jich la yal: Ta sna te Amán ay chapalix jun te', ay wan 22 metro snajtil. Te ja' nix te Amán la yak' ta pasel yu'un ya yak' ta jijpanel sk'oplal a te Mardoqueo. Ja' te winik te mero lek bila la spas ta atojol te ja'at te muk' ajwalilate, xi'. Jijpanaik tey a jiche, xi' smandal te muk' ajwalile. Ja' yu'un te Amán tey jijpanot ta te' te la xchajban yu'un ya k'an sjijpan a te Mardoqueo. Tey lamaj a te slab yo'tan te muk' ajwalile. Ester capítulo 8. Chajbaj xk'uxtayel judíoetik. Ja' nix ta yorail a, te muk' ajwalil Asuero la sk'ebanbey te antsil ajwalil Ester te sna Amán, te skontro te judíoetike. Te Mardoqueo ak'bot stejk'an sba ta stojol te muk' ajwalile, melel neelal to yalojbey te Ester te snich'an stajun te Mardoqueo. Te muk' ajwalil la slok'es te ch'okow swenta sello te la yich'bey sujtel te Amán, ja' la yak'beyix te Mardoqueo. Jich te Ester la yak'bey ya'tel ta administrador ta swentainel te biluketik yu'un Amán ta neelal toe. Ta patil te Ester la xcha'k'opon xan te muk' ajwalile, la spajkan sba ta ye'tal yakan sok yak ta ok'el. La yalbey wokol te yakuk yal mandal te ya yich' jinel te sbol mandal Amán sok te manchuk ya xk'ot ta pasel te bila chapal yu'un ta swenta slajinel te judíoetike. Te muk' ajwalil la stoy bael ta stojol Ester te sbastón pasbil ta oro. Te Ester jajch' la stejk'an sba ta stojol te muk' ajwalile, jich la yal: Teme lek ya awa'iy te bila ya kal ta atojol te ja'at te muk' ajwalilate, sok teme stojil ya awa'iy te bila ya jk'ane, sok teme mero melel te ak'anojone, te lekon ta asite sok teme lekon ta awo'tan te ja'at te muk' ajwalilate, ak'a yich' ts'ibuyel jun te banti ya yich' ak'el mandal te ya xlaj sk'oplal te bila la yal ta carta te Amán. Ja' te banti la yal mandal te ya yich' lajinel ta jk'axel te judíoetik ayik ta jujujpam k'inal te bay k'alal awu'uninej ta mandalteswaneje. Melel, ¿bit'il ya xju' ku'un te ya kil te bila wokolil yak ta talel ta stojol te jlumale sok te jk'axel ya yich' lajinel te mach'atik ay ku'une?, xchi te Ester. Te muk' ajwalil Asuero la sutbey te sk'op te antsil ajwalil Ester sok te Mardoqueo te judío winike, jich la yal: Te jo'one la kak'beyix Ester te sna Amán, melel la yich'ix jijpanel ta te' ta skaj te ya sk'an yak' ta lajel te judíoetike. Yo'tik ya kak'beyex permiso swenta yu'un ya apasik cartaetik ta swenta jbiil jo'on. Ya xju' ya ats'ibuyik ta jun te bila ya amulanik te yutsil slekil ya xk'ot ya awa'iyik a te judíoetike. Ak'beyaik sello te cartaetik. Ja' xatuuntesik te sello ku'un te muk' ajwalilone, xchi. Te jun carta yich'oj pasel ta swenta te muk' ajwalile sok te ja' nix yich'oj te sello yu'une, mero ma xju' ta lajinel sk'oplal. Te secretarioetik yu'un te muk' ajwalil ora la yich' ik'el tel ta 23 k'aal a te yoxebal u, o ja' nix te u Siván. Spisil te bila yal te Mardoqueo la yich' ts'ibuyel bael ta stojol te judíoetike, te ajwaliletik ta jujujpam k'inal sok ta jujusejp k'inal, sok te yantik mach'atik yich'oj ya'telik te ayik ta 127 ta jpam k'inal te jajchem tel ta India, k'oem to k'alal ta Etiopía. La yich'ik ts'ibuyel ta sk'opik nix sok ta sletraik nix. Te cartaetik ja' la yich' pasel ta swenta te muk' ajwalil Asuero sok ak'bot yich' te sello yu'une. Jich la yich' tikunel ta correoetik te muemik ta caballoetik te mero ya x'animajike, te ja' nix te caballoetik yu'un te muk' ajwalile. Te muk' ajwalil la yalbey mandal ta carta te judíoetike te bayuk lumil te banti nainemike, ak'a stsob sbaik ta skoltayel sbaik ta sk'abik te skontroike, ak'a smilik, ak'a slajinik ta jk'axel sok ak'a yich'beyik spisil sbilukik te mach'atik yich'ojik ya'tejibik yu'un guerra, te bayuk lumil o bayuk k'inalil te ya x'ak'botik guerra yu'unike. Ma me ayuk ta ich'el ta wenta antsetik ni alaletik. Spisil in to junax me sk'aalelal ya yich' pasel spisil te banti k'alal te pamal pam k'inal swentainej te muk' ajwalil Asuero. Te bi k'aalil albile ja' ta 13 te slajcheyebal u, o ja' te u Adar. Jun copia yu'un te mandal la yich' pukel ta alel swenta jun ley te ya yich' ak'el ta na'el ta lumetik sok ta pamal pam k'inaletik swenta yu'un ya me xchajban sbaik te judíoetik ta k'aal in to, yu'un jich me ya xju' yu'unik a te ya sutbeyik spakol ta stojolik te skontrotake. La yal mandal te muk' ajwalil te ora ya xbajtik te correoetike. Jich bajtik ta ora, ja' moik bael a te caballoetik yu'un te muk' ajwalile, sok la yich' pukel ta alel ta sjoyob sts'ajkul centro yu'un te lum Susa te mandal la yich' chajbanele. Te Mardoqueo lok' jajchel ta spalacio te muk' ajwalil, slapoj najtil k'u'il te ay xyaxal sok te ay sakil swenta sk'u' muk' ajwalil, sok jun muk'ul corona pasbil ta oro sok jun smeyil pak' pasbil ta lino sok púrpura. Spisil te yajwal te lum Susa jajchik ta aw swenta sbujts' k'inal la ya'iyik. Te judíoetik jul sakil k'inal ta stojolik la ya'iyik, tal sbujts' yo'tanik, ay sbujts' k'inal la ya'iyik sok tal smuk'ul k'inal la ya'iyik yu'un. Ta spisil ta jpam k'inal, lumetik sok te banti k'ot te k'op chapal yu'un te muk' ajwalile, te judíoetik tal bayal sbujts' yo'tanik sok sbujts' k'inal la ya'iyik yu'un. La stsob sbaik ta we'el swenta k'in. Te yajwal te lum k'inal tsobol la yak' sbaik ta judíoil ta skaj te u'uninotik yu'un xiwel te bit'il la xi'ik te judíoetike. Ester capítulo 9. Tsalawan judíoetik. Ta yoxlajunebal k'aal yu'un te slajcheyebal u, te Adar sbiile, ja' nix sk'aalelal a te ya k'an tsalotok yu'un skontroik a te judíoetik. Pero ma jichuk k'ot ta pasel, ja' la ya'iyik tsalaw te judíoetike. Ta spisil ta jpam k'inaletik yu'un te muk' ajwalil Asuero, te judíoetik la stsob sbaik ta lumetik te banti nainemike. Yu'un ja' la yak'beyik guerra te mach'atik chapalik yu'un ya xmilotik yu'un sk'oplale. Pero ma'yuk mach'a ochintayotik yu'un, melel spisil te lumetike u'uninotik yu'un xiwel. Ta spisil te mach'atik yich'oj ya'telik ta jujujpam k'inal, ja' te ajwaliletik ta jujujpam k'inal sok ta jujujpam lum sok spisil te mach'atik yich'oj tulan ya'telik yu'un te mandalteswaneje, ta spisilik ja' la yak' sbaik sok te judíoetik ta skaj te ja' la xi'ik te Mardoqueo. Melel te Mardoqueo mero muk' sk'oplal ta spalacio te muk' ajwalile sok pujk' ta alel sk'oplal ta spisil ta jpam k'inal. Jujun k'aal yak ta toyel xan yip. Te judíoetik la slajinik ta milel ta puñal spisil te skontroike. K'axel la slajinik spisilik sok chikan nax yo'tanik te bila la smulanik spasbeyele. Tey nax ta joyob ts'ajk'ubil centro yu'un te lum Susa la smilik 500 winiketik. Sok la smilik te Parsandata, Dalfón, Aspata, Porata, Adalía, Aridata, Parmasta, Arisai, Aridai sok Vaizata. Te ja'ik te 10 tul snich'nab Amán, ja' mero skontro te judíoetike, pero ma ba la spikbeyik te bila ay yu'unike. Ta in k'aal to k'alal la ya'iy te muk' ajwalil te jayebix te mach'atik lajemik ta joyob ts'ajk'ubil centro yu'un te lum Susa, jich la yalbey te antsil ajwalil Ester: Te judíoetik la smilikix 500 winiketik sok 10 tul snich'nab Amán ta joyob ts'ajk'ubil centro yu'un te lum Susa. ¿Bitik xan spasojik ta yantik k'inaletik te ay ta jwentae? ¿Bi xan yan ya ak'an? Ya me kak'bat, la yut. La sjak' te Ester: Teme lek ya awa'iye, te ja'at te muk' ajwalilate, ak'a yich' ak'el permiso te judíoetik ayik ta Susa te jich ya spasik xan pajel te bit'il yakalik ta spasele. Ja' te bila ya yal te mandalil yich'oj ts'ibuyele, sok ak'a yich'ik jijpanel ta te' te sbak'etalik te snich'nab Amán, xi'. Te muk' ajwalil la yal mandal te jich ya yich' pasele, la yich' pukel ta alel smandal ta lum Susa, sok te sbak'etalik te snich'nab Amán slajunebalik la yich'ik jijpanel ta te'. Te judíoetik nainemik ta Susa la xcha'tsob xan sbaik ta 14 te k'aal yu'un te u Adar. La smilik xan 300 winiketik tey a, pero ma ba la spikbeyik te bila ay yu'unike. Te judíoetik nainemik ta yantik k'inaletik la stsob sbaik uuk, pero ta 13 k'aal yu'un te u Adar, yu'un ya skoltay sbaik sok ya sjinik te bila chapal yu'un te skontroike. La smilik jo'lajuneb xcha'winik ta jmil te skontroike, pero ma ba la spikbeyik stukel te bila ay yu'unike. Ta 14 k'aal a te u la xkux yo'tanik, bin nax yo'tanik la spasik k'in sok we'elil. Melel ta 13 ajtal sok ta 14 la stsob sbaik stukelik te judíoetik ayik ta Susa, la xkux yo'tanik ta 15 ajtal stukelik. Ja' nix jichik uuk bin nax yo'tanik la spasik k'in swenta we'el. Pero te yantik judíoetik nainemik ta lumetik sok ta ch'in lumetik, te ma'yuk sjoyob sts'ajk'ulike, ya spasik k'in sok sbujts' yo'tanik ta 14 te u Adar sok talel k'axel la smajtantes sbaik yu'un. K'in Purim sbiil. Te Mardoqueo la sts'ibuy ta jun te bila k'ot ta pasele sok la stikumbey carta te judíoetik nainemik ta pamalpam k'inal swentainej te muk' ajwalil Asuero, te k'ubul ayik sok te nopol ayike. La spas ta mandal te jujun ja'wil ya me spasik k'in ta 14 k'aal sok ta 15 k'aal te u Adar. Melel ja' sk'aalelal te la smilik te skontroik sok ja' yuil te bi ora te jelon ta sbujts' yo'tanik te smel-o'tanik sok jelon ta k'in te yawik swenta xk'uxul te mel-o'tane. Ja' in k'aaletik to ya me yich' pasel k'in sok we'elil sok sbujts' k'inal ya ya'iyik, sok talel k'axel me ya smajtantes sbaik a, sok ya me yak'ik majtanil yu'un me'baetik, xi' te smandale. Te judíoetik la xch'uunik spasel k'in swenta jujun ja'wil jich nix te bit'il albotik yu'un te Mardoqueo. Melel te Amán, te skontro te judíoetike, la snop te ya slajin spisil te judíoetik, hasta la sle ta swenta snumeroil te bi k'aalil ya yich' milel te jk'axel ya slajin ta sk'ope. Pero k'alal k'ot ta stojol muk' ajwalil te Ester, te muk' ajwalil la yal mandal ta jun te spisil te bila chapal yu'un te Amán ta swenta swokol te judíoetik, ja' nix ak'a sujt'uk ta stojol stukel. Jichnix k'ot a, te Amán sok te snich'nabe la yich'ikix jijpanel ta te'. Ja' swentail te Purim sbiil k'ot te che'oxeb k'aal te k'ine, melel te pur te xi'e, spasel snumeroil xi k'oem. Ja' yu'un ta skaj te bila albotik ta carta yu'un te Mardoqueo, sok ta skaj te bila la yilike, sok te bila k'ot ta swentaike, te judíoetik la stsakik te costumbre yu'unike, sok la stsakik jilel uuk te patil alnich'anetik yu'unike, sok te mach'atik ochik ta judíoile. Ja' costumbre yu'unik te ya spasik k'in ta jujun ja'wil, mayuk ya spas falta. Ay me k'in yu'un ta xchebal te k'aale, jichnix te bit'il albil sk'oplale, sok jichnix te bit'il chapale. Ja' in cheb k'aal to ay ta na'el sok ay k'in yu'un a te jaykaj ya xk'ax ta kajalkaje, ta jujuj chajp sts'umbalik, ta jujuj pam k'inal, sok ta jujuj pam lum, swenta yu'un mayuk bi ora ya xch'ay ta na'el ta stojolik a te judíoetik sok te sts'umbalike. Te bit'il ay ya'telike, te antsil ajwalil Ester, te yantsil nich'an Abihail, sok te Mardoqueo, te judío winik, la sts'ibubeyik yan xan carta, mero tulan xan sk'oplal la yalbey te k'in Purim sbile. Ja'nix la xcha'albeyik xan sk'oplal te bila la yalik ta sbabial carta. La stikumbeyik ta stojol te judíoetik ayik ta 127 ta jpam k'inaletik ay ta swenta te muk' ajwalil Asuero. La sts'ibuyik ta buen lekil k'opetik sok ta mero tojil k'opetik ta melel. Tey la spasik ta mandal a te ya spasik te k'in Purim ta yorail te bitik k'aalil la yich'ix alele. Mero jichnix te bit'il la yalikix mandal te Mardoqueo sok te antsil ajwalil Ester ta stojolik, sok ta stojolik uuk te patil alnich'anetik yu'unike. Ja'nix jich la yich' alel sk'oplal ta komel we'elil sok te ya yok'etay ta na'el te bila k'ot ta pasele. Te mandal yu'un Ester, ja'nix la yalbey tulan sk'oplal te bit'il te ya yich' pasel te k'in Purim. Spisil in to la yich' ts'ibuyel ta libro yu'un te bitik tulan sk'oplal k'ot ta pasele. Ester capítulo 10. Muk' sk'oplal k'ot Mardoqueo. Te muk' ajwalil Asuero la sk'an patanetik ta stojol te mach'atik nainemik ta spisil te k'inal te wentainbil yu'un, ja' to k'alal ta ti' mar. Spisil te bitik la spas ta swenta yip ya'tel te ajwalile sok te bit'il la stoyesbe ya'tel te Mardoqueo, spisil in to ts'ibubil ta libro te banti la yich' sts'ibuyel te bitik tulan sk'oplal k'ot ta pasel yu'un te muk' ajwaliletik yu'un Media sok Persia. Te Mardoqueo, te judío winik, ja' sbabial ak'bil ta mandalteswanej yu'un te muk' ajwalile. Mero muk' k'ot sk'oplal ta stojolik te judíoetike, mero k'ux ta o'tanil yu'un te slumale. Ja' yu'un te la slebe yutsilal te slumale, la yak' puersa ta sleel yutsilal te sts'umbale.